Come on, make I go. I no dey go hellfire. Me? No, listen. Okay, wait, wait. Okay, mo discuss one thing. Person dey come from hellfire, you dey tell am say make e go hellfire. E dey happen like that? E dey happen. E no dey happen. Hellfire. Who does that? Na all this. Comot for here, go fire. Me wey come from Nigeria, Warri, hellfire. Now I dey go hellfire. E no dey happen o. Na hellfire you don reach. I must go heaven. Your judgment na hellfire. I must go heaven. You na judge you. Heaven I dey go. Na lie o. I no dey go hellfire. Me go hellfire? I get craze for head o. See, I craze pass you for here. You go know. Me dey go heaven o. Mako. You never know. Me come from hellfire, dey go hellfire. Hello, hello. Devil. Officer Devil. Come, come, come. Come carry this one go hellfire. Come carry this one go hellfire. You dey disturb me for here. You go know. The judge na to go hellfire. You go know na. Come, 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 come. Na you sabi judge well well. Me come for hellfire. Na hellfire you dey go. Dey go hellfire. Dey go. No wahala na, you go know. You too go go hellfire. Go hellfire. I no go go the hellfire. You no dey go. See, I get craze for You no dey go there. You go know na. See am. Make I pass. Hey, leave me, leave me. Wait first, wait first, wait first. Wait, we never fight before. You fit follow me fight? When I command angel, matter when I dey. You fit fight me, somebody that thick so? You dey reason me say I be small body na. God, why? Do am na, mo do am. God, the heaven. You put me for. You go. No, no. I dey go the heaven. You go know. Come, come here. Leave me o. Where the person wey wan go fire so? See, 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 for here. See. Carry go, na be this. So na you no wan go fire? Yes, I no wan go fire. Na heaven I wan go. We get your type plenty for fire. See, na by force to go fire? I no wan go. You go go fire. Carry go. Come on, you dey go fire. All this Warri mumu. Come on, you dey go fire. No wahala. Na fire you dey go. No wahala. Come on, dey go. I go go the fire. For your mind, you wan go heaven. See as e be. All this one wey you wear. I don hear, I go go. Carry go. Heaven no go even contain you sef. You go fire. Oh God, God, you just put me for here as angel. This small rat. Hey, all this Warri children. They come dey follow, wan follow me fight, God. This angel wey you put me, eh? I wish I no be angel. I come be, no, I no fit be devil. I no fit be devil. Thank God say I be angel. Go that side, go suffer. Amen. Yeah. My book. Subhanallah, sannu. Má dira o. Má dira. My judgment book. Yes. Jesus. Devil don kill me. Jesus. You think that you are doing good. You are doing lunatic. This Warri people dey sabi thief, eh? They don carry my judgment book. Ah. Hello, Devil. Officer Devil. That guy carry my judgment book. Carry am come back. Carry am come back. Carry am come back. Yes, carry am come back, abeg. Eh? He say e no dey come back again. He say na fire e wan dey. No, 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 no. Tell am say make he come back, abeg, abeg, abeg. Tell am say make he come back. He go enter heaven. He go enter heaven. Yes. Ah, all these Warri children. All these Warri people. Where that animal be there? Ah, where that animal be there? Take am come back.